ဒိကနၣ်သကိး လံာ်စီဆှံခံတီၤ ဒ်ပသရၣ်မုၣ်ဃုထၢတ့ၢ်ဝဲအသိး, 1 မိၤၡ့ အဆၢဒိၣ် 21 အဆၢဖိ 19, 1 မိၤၡ့ အဆၢဒိၣ် 21 အဆၢဖိ 19. ဒီးယွၤအိးထီၣ်ပိာ်မုၣ်အမဲာ်, ဒီးထံၣ်ဘၣ်ထံပူၤတပူၤ, ဒီးလဲၤမၤပှဲၤထံထၢၣ်, ဒီးဒုးအီဖိသၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖးက့ၤဒီးတဝီ, ဒီးယွၤအိးထီၣ်ပိာ်မုၣ်အမဲာ်, ဒီးထံၣ်ဘၣ်ထံပူၤတပူၤ, ဒီးလဲၤမၤပှဲၤထံထၢၣ်, ဒီးဒုးအီဖိသၣ်န့ၣ်လီၤ. ခံတီၤတီၤန့ၣ် ဖျါဝဲဒၣ်ဖဲမးသဲ အဆၢဒိၣ် 11 အဆၢဖိ 28, မးသဲ အဆၢဒိၣ် 11 အဆၢဖိ 28. ပှၤလၢတၢ်ဘှံးအသး ဒီးဝံတၢ်ယိးတၢ်ဃၢခဲလၢာ်သ့ၣ်သုဧၢ, ဟဲဆူယအိၣ်တက့ၢ်, ဒီးယကဒုးအိၣ်ဘှံးသုလီၤ. ပှၤလၢတၢ်ဘှံးအသး ဒီးဝံတၢ်ယိးတၢ်ဃၢခဲလၢာ်သ့ၣ်သုဧၢ, ဟဲဆူယအိၣ်တက့ၢ်, ဒီးယကဒုးအိၣ်ဘှံးသုလီၤ. အခဲအံၤန့ၣ် ပကဟ့ၣ်လီၤက့ၤတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢပသရၣ်မုၣ်လဲးလဲးဝ့အစုပူၤ လၢကလုၢ်အီၣ်လုၢ်အီပှၤလၢကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ်လီၤ. ပှၤလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး, တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. အဆိန့ၣ် ယစံးဘၣ်ကစၢ်ယွၤအဘျုးဖှိၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ယဃ့ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် ဒ်သိးဒီးယကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒ်အံၤဘၣ်မနီၤ. ပထီၣ်ကၠိလွံၢ်နံၣ်ညါဒီး ယမ့ၢ်တစံၣ်တဲၤတဲလီၤဘၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါနီတဘျီန့ၣ် ယသးတမုာ်ဘၣ်မနီၤ. အဃိသတးဒီးယဃ့ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤ ဒ်သိးဒီးယကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒ်အံၤစၢ်မၠိၤ, ဒီးကစၢ်ယွၤဒိကနၣ်ဝဲဒၣ်ယတၢ်ထုကဖၣ်အဃိ ကစၢ်ယွၤသုးကျဲၤကတဲာ်ကတီၤတၢ်လၢယဂီၢ် ဟ့ၣ်ယၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အဃိသတးဒီး ယစံးဘျုးဘၣ်ကစၢ်ယွၤအဘျုးဖှိၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ, ယစံးဘျုးဘၣ်စ့ၢ်ကီး ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤ ဒ်ဟ့ၣ်ယၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အသိးန့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ, ယစံးဘျုးဘၣ်စ့ၢ်ကီး ယမိၢ်ယပၢ်လၢအဆှၢယၤကၠိ, ဒ်သိးဒီးယထီၣ်ကၠိကဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စးဝဲအဂီၢ်ဆှၢယၤကၠိ, လီၤဆီဒၣ်တၢ်ယပၢ်ဘၣ်နီၤ. အဝဲဒ်သိးယထီၣ်ကၠိကဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စးဝဲအဂီၢ်န့ၣ် လဲၤဖံးမၤတၢ်လၢမီၢ်ဆံ ကီခဲဝဲဒၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ယလဲၤတုၤပူၤ ယထံၣ်ဘၣ်ဝဲပှၤမၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ကီခဲဝဲဒၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ယပၢ်န့ၣ် တကအုကစွါဝဲဒၣ်လၢယထီၣ်ကၠိအဂီၢ်ဘၣ်. အဝဲပာ်ဖျါဝဲဒၣ်အတၢ်အဲၣ်အဃိသတးဒီး ယစံးဘျုးဘၣ်ယပၢ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. တဝီညါအံၤ ယဃုထၢဝဲဒၣ် တၢ်ဂ့ၢ်အခိၣ်တီလၢအမ့ၢ်ဝဲ ထံလၢအဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မူ, ထံလၢအဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မူအဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံန့ၣ် ဒ်ပပလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤဖးတ့ၢ်ဝံၤလံအသိးန့ၣ်, 1 မိၤၡ့ ဆၢဒိၣ် 21 ဆၢဖိ 19 ဒီး မးသဲ ဆၢဒိၣ် 11 ဆၢဖိ 28 န့ၣ်လီၤ. လၢပတၢ်အိၣ်မူအပူၤ ဒ်သိးန့ၣ် ဒ်သိးပကအိၣ်မူဝဲအဂီၢ်န့ၣ် တၢ်လၢအရ့ဒိၣ်ဒီး တၢ်လၢပလိၣ်ဘၣ်နီၢ်နီၢ် တၢ်အကါဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်အါမံၤန့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ, လၢတၢ်အါမံၤအကျါန့ၣ် ထံစ့ၢ်ကီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်လၢပလိၣ်ဘၣ်နီၢ်နီၢ် ဒ်သိးဒီးပကအိၣ်မူအဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ထံစ့ၢ်ကီးအကါဒိၣ်ကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်ပယီၤတၢ်ကတိၤအိၣ်ဝဲအသိးဘၣ်နီၤ, ထမင်းအသက် ခုနစ်ရက်, ရေအသက် တစ်မနက် အသိးဘၣ်နီၤ, ထံမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, သ့ၣ်ဧိၤဝၣ်ဧိၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, တကးဒံးဘၣ် ပဝဲပှၤကညီသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပအိၣ်မူဝဲတသ့ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ဖးဝဲ 1 မိၤၡ့ ဆၢဒိၣ် 21 ဆၢဖိ 19 တုၤလၢ 20 အပူၤန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် နီၢ်ဟၤကၣ်ဒီးအဖိခွါစီၤယံၡမယ့လး အဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်တနံၤန့ၣ် နီၢ်စၤရါထံၣ်ဝဲဒၣ် နီၢ်ဟၤကၣ်အဖိခွါစီၤယံၡမယ့လး နံၤဘၣ်ဖၣ်လဲဝဲဒၣ်အဖိခွါစီၤအံၤစဲးန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် နီၢ်စၤရါန့ၣ် သးထီၣ်ဝဲဒၣ်စီၤယံၡမယ့လး ဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်စီၤယံၡမယ့လးလၢ အဖိခွါစီၤအံၤစဲးအဒုၣ်အဒါန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး နီၢ်စၤရါန့ၣ် တဲဘၣ်ဝဲဒၣ်အဝၤစီၤအၤဘြၤဟၣ် ဒ်သိးဒီးကဟီထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ် စီၤအၤဘြၤဟၣ်ဒီး ဒ်သိးဒီးကဟီထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ် နီၢ်ဟၤကၣ်ဒီးအဖိခွါန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် လၢစီၤအၤဘြၤဟၣ်အဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ကီဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် စီၤယံၡမယ့လးစ့ၢ်ကီးန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိခွါတဂၤအဃိန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတဲဝဲဒၣ်စီၤအၤဘြၤဟၣ်လၢ အသုတဘၣ်ယိၣ်တၢ်လၢဖိသၣ်ပိာ်ခွါဒီးအကုၢ်ပိာ်မုၣ်အဂီၢ်တဂ့ၤဘၣ်နီၤ. ကစၢ်ယွၤစံးဝဲဒၣ်စီၤအၤဘြၤဟၣ်လၢ မၤဒ်တၢ်လၢနီၢ်စၤရါစံးဘၣ်နၤအသိးန့ၣ်တက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ယကမၤန့ၢ်နစၢၤနသွဲၣ် ဒ်ယအၢၣ်လီၤတ့ၢ်နၤအသိး ခီဖျိစီၤအံၤစဲးန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး စီၤအၤဘြၤဟၣ်န့ၣ် ဒိကနၣ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ လၢခံတသီန့ၣ် ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဝဲဒၣ်ဂီၤဂီၤ ဒီးဟံးဝဲဒၣ်ကိၣ်ဒီးထံသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ် နီၢ်ဟၤကၣ်ဒီးအဖိခွါ ဒီးဟီထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးနီၢ်ဟၤကၣ်ဒီးအဖိခွါဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲ ဒီးလဲၤဝ့ၤဝီၤတၢ်လၢပှၢ်မုၢ်ကနၢ ဘ့ၣ်ၡၤဘၤအပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးလဲၤတၢ်ယံာ်ဒီး ထံသ့ၣ်တဖၣ်လၢာ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲထံလၢာ်ကွံာ်ဝဲအခါန့ၣ် နီၢ်ဟၤကၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒီးတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤ, အတၢ်မုၢ်လၢ်လၢာ်ကွံာ်ဝဲ, ဒ်သိးဒီးအဖိခွါဒီးအဝဲကအိၣ်မူဝဲဒၣ်အဂီၢ်န့ၣ် အတၢ်မုၢ်လၢ်လၢာ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် နီၢ်ဟၤကၤန့ၣ် ပာ်ဝဲဒၣ်အဖိခွါန့ၣ်လၢ သ့ၣ်ဖိသကိးအဖီလာ်, သ့ၣ်ဖိသကိးအလိၤ, သ့ၣ်ဖိသကိးအဖီလာ်, ဒီးလဲၤဆ့ၣ်နီၤယံၤဒီးအဖိ, ဒီးအမဲာ်ထံလီၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးစံးဝဲဒၣ်, ယကထံၣ်ယဖိခွါသံန့ၣ် ယတူၢ်တပှဲၤဘၣ်. ယကထံၣ်ယဖိခွါသံန့ၣ် ယတူၢ်တပှဲၤဘၣ်. ဒီးဖိသၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် အိၣ်ဝဲလၢ သ့ၣ်ဖိသကိးအဖီလာ်တဂၤ, ဒီးပျံၤဝဲ, ဒီးဟီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် ကစၢ်ယွၤနၢ်ဟူဝဲဒၣ် ဖိသၣ်တဂၤအံၤအကလုၢ်, ဖိသၣ်ဟီၣ်အကလုၢ်အဃိသတးဒီး, ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်န့ၣ် ကတိၤလီၤတၢ်ဆူ နီၢ်ဟၤကၤအအိၣ်ဒီးစံးဝဲဒၣ်, နီၢ်ဟၤကၤဧၢ, နကိၢ်တၢ်လၢမနုၤအဂီၢ်န့ၣ်လဲၣ်. ပျံၤတၢ်တဂ့ၤ, ကစၢ်ယွၤကနၣ်လံဖိသၣ်အကလုၢ် ဖဲအအိၣ်အလီၢ်န့ၣ်လံ. ဂဲၤဆၢထၢၣ်လဲၤဒီးစိာ်ထီၣ်အီၤ, ဒီးမၤမုာ်ထီၣ်က့ၤအီၤန့ၣ်တက့ၢ်. ယကဒုးကဲထီၣ်အစၢၤအသွဲၣ်တဖၣ်လၢပှၤတကလုာ်ဖးဒိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤအိးထီၣ်ဝဲဒၣ်နီၢ်ဟၤကၤအမဲာ်ချံ, ဒီးဒုးထံၣ်အီၤလၢထံပူၤတပူၤ, ဒီးအဝဲလဲၤမၤပှဲၤဝဲဒၣ်ထံ, ဒီးဒုးအီဝဲဒၣ်အဖိခွါန့ၣ်လီၤ. လၢခံကတၢၢ်ပမ့ၢ်ကွၢ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဝဲဒၣ်နီၢ်ဟၤကၤဒီးအဖိခွါ, ဒီးအဖိခွါဒိၣ်ထီၣ်ဘၣ်ဝဲတစီတစီဒီး, လၢခံန့ၣ်ကဲထီၣ်ဘၣ်ဝဲပှၤတကလုာ်ဖးဒိၣ်အကလုာ်န့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲ ဒ်သိးဒီးနီၢ်ဟၤကၤဒီးအဖိခွါ စီၤယံၡမံၤယ့လးကမူဝဲအဂီၢ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤအဝဲသ့ၣ်လၢထံန့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးမိၢ်နီၢ်ဟၤကၤ ကပူၤဖျဲးလၢတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤ တၢ်သူၣ်လီၤဘှံးသးလီၤဘှါ, ဒ်သိးအတၢ်မုၢ်လၢ် ကမူဝဲအဂီၢ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤအိးထီၣ်အမဲာ် ဒုးထံၣ်အီၤလၢထံန့ၣ်လီၤ. ထံမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကသံဝဲဒၣ်လၢပှၢ်မုၢ်ကနၢန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ခီဖျိလၢကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤအဝဲသ့ၣ်ထံအဃိသတးဒီး အဝဲသ့ၣ်မူဝဲ ဒီးကဲထီၣ်ဘၣ်ပှၤတကလုာ်ဖးဒိၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ဆၢကတီၢ်နၣ်ရံၣ်အံၤ ပကမၤလိသကိးတၢ်ဂ့ၢ်ခံဘီ ဒ်လာ်အံၤအသိးန့ၣ်လီၤ. အခီၣ်ထံးတဘီန့ၣ် ယ့ၣ်ၡူးမ့ၢ်ကစၢ်လၢအဟ့ၣ်ပှၤထံလၢအဒုးမူပှၤ, ယ့ၣ်ၡူးမ့ၢ်ကစၢ်လၢအဟ့ၣ်ပှၤထံလၢအဒုးမူပှၤန့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ဖးဝဲယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 4 ဆၢဖိ 14 န့ၣ်စံးဝဲ, မ့မ့ၢ်ဖဲဒၣ်ပှၤလၢအအီထံလၢယကဟ့ၣ်အီၤတဂၤဂၤန့ၣ် တသူလၢၤဘၣ်အသးလၢထံနီတခီဘၣ်. မ့မ့ၢ်ထံလၢယဟ့ၣ်အီၤန့ၣ် ကကဲထီၣ်လၢထံထီၣ်ပၢၢ်လၢအပူၤ, ဒီးကထီၣ်ဘၣ်ဆူတၢ်မူလီၤထူလီၤယိာ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. ယိၤဟၣ်ဆၢဒိၣ် 7 ဆၢဖိ 37 စံးဝဲ, ဒီးလၢဘူၣ်အကတၢၢ်တနံၤဖးဒိၣ်န့ၣ် ယ့ၣ်ၡူးဆၢထၢၣ် ဒီးကိးပသူထီၣ်ဒီးစံးဝဲဒၣ်, ပှၤမ့ၢ်သူအသးလၢထံတဂၤဂၤန့ၣ် မ်အဟဲဆူယအိၣ်ဒီးအီတၢ်တက့ၢ်. လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤ ပတၢ်လဲၤခီဖျိသ့ၣ်တဖၣ် တဂၤဒီးတဂၤတဒ်သိးဘၣ်. ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ပှၤတၢ်သ့တၢ်လၢ်သ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် တဂၤဒီးတဂၤတဒ်သိးဘၣ်. တနီၤနီၤတၢ်သ့တၢ်လၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကအိၣ်ဝဲဒၣ်အါမးန့ၣ်လီၤ. တနီၤနီၤတၢ်သ့တၢ်လၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကစှၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤလၢတၢ်သ့တၢ်လၢ်အါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကမၤဘၣ်ဝဲတၢ်အါမးမးန့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး ပှၤလၢတၢ်သ့တၢ်လၢ်စှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒ်တၢ်လီၢ်အိၣ်ဘၣ်ဝဲအသိးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကမၤဘၣ်ဝဲတၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ ဒ်ပမ့ၢ်ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအသိးန့ၣ် ပတၢ်လဲၤခီဖျိတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်အါဂၤန့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤထူးပှၤတီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ် တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤ တၢ်ကီတၢ်ခဲတအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တမ့ၢ်ဘၣ်. အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်ကီတၢ်ခဲ လၢပတထံၣ်သ့ၣ်ညါသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ကအိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တဘျီတခီၣ် ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ် အတၢ်ထူးတၢ်တီၤအိၣ်ဝဲအဃိသတးန့ၣ် ဘၣ်ယိၣ်တၢ်လၢပှၤတၢ်ဟုၣ်တၢ်ဘျၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် တနံၤဘၣ်တနံၤ ဒ်သိးဒီးကအီၣ်ဘၣ်အီဘၣ်ဝဲအဂီၢ်န့ၣ် ဘၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢးတၢ် ဖံးမၤတၢ် တၢ်ကီတၢ်ခဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ဒ်ပမ့ၢ်ဝဲပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအသိးန့ၣ် ပအိၣ်ဒီးတၢ်ကီတၢ်ခဲ တၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘီသ့ၣ်တဖၣ် ကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်လီၤ. ဒ်ပှၤလဲၤတၢ်ဖိတဂၤလဲၤတၢ်လၢတၢ်ကိၢ်ကျါဒီး လီၤဘှံးလီၤတီၤအဆၢကတီၢ် လိၣ်ဘၣ်ဝဲထံလၢ ကမၤမုာ်ထီၣ်က့ၤအီၤ ကမၤလီၤမၢ်ကွံာ် အတၢ်လီၤဘှံးလီၤတီၤအဂီၢ်န့ၣ် လၢပတၢ်အိၣ်မူပတၢ်လဲၤကျဲလၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤ ဖဲပကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ, ဖဲပကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ်, ပလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၤလၢကမၤမုာ်ထီၣ်က့ၤပသူၣ်ပသး, ပလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤလၢကမၤစၢၤပှၤန့ၣ်လီၤ. ဒ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်ထံလၢနီၢ်ဟၤကၤဒီးအဖိခွါ အတၢ်လီၤဘှံးလီၤတီၤ ကလီၤမၢ်ကွံာ်အဂီၢ်ဒီးကမူဝဲအဂီၢ်အသိးန့ၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မ့ၢ်ကစၢ်လၢအဟ့ၣ်ပှၤလၢထံမူနီၢ်နီၢ်, ဒ်သိးဒီးကမၤလီၤမၢ်ကွံာ်ပတၢ်ကီတၢ်ခဲ, ဒီးဟ့ၣ်ပှၤလၢတၢ်မူအထူအယိာ်န့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်စူၢ်နာ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် လၢပတၢ်အိၣ်မူအပူၤ လၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤ ပမ့ၢ်လဲၤခီဖျိဘၣ်ဝဲ တၢ်ကီတၢ်ခဲထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်, ကစၢ်ခရံာ်ကအိၣ်ဒီးပှၤ, မၤစၢၤပှၤ, ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤပှၤ, ဒီးအဝဲဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မူအထူအယိာ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်မးသဲအဆၢဒိၣ် 11 အဆၢဖိ 28 စံးဝဲအသိး, ပှၤလၢတၢ်ဘှံးအသးဒီးဝံတၢ်ယိာ်တၢ်ဃၢခဲလၢာ်သ့ၣ်သုဧၢ, ဟဲဆူယအိၣ်တက့ၢ်, ဒီးယကဒုးအိၣ်ဘှံးသုလီၤ. အဃိသတးဒီး ဒ်ပမ့ၢ်ဝဲပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအသိးန့ၣ်, ပတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘီ, တၢ်ဝံတၢ်ယိာ်ဃၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, မ်ပကဟဲစိာ်ဆူကစၢ်ယွၤအအိၣ်, ဒ်သိးဒီးကစၢ်ယွၤကမၤမူထီၣ်က့ၤပှၤ, ဒ်သိးဒီးကစၢ်ယွၤ ကမၤမူထီၣ်က့ၤပှၤအဂီၢ်န့ၣ်တက့ၢ်. ခံဘီတဘီန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်, ယွၤအကလုၢ်ကထါမ့ၢ်ထံလၢအဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မူ, ယွၤအကလုၢ်ကထါမ့ၢ်ထံလၢအဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မူန့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ဖးဝဲမးသဲအဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 4 န့ၣ်စံးဝဲလၢ, ဒီးစံးဆၢတၢ်ဒီးစံးဝဲဒၣ်, တၢ်ကွဲးအသးပှၤကညီကမူဝဲထဲလၢကိၣ်န့ၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်, မ့ၢ်လၢကယဲၢ်တၢ်ကတိၤလၢအဟဲထီၣ်လၢယွၤအထးခိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး အ့းဖ့းစူးအဆၢဒိၣ် 5 အဆၢဖိ 26 စံးဝဲ, ဒ်သိးကမၤစီဆှံအီၤလၢတၢ်သ့စီလၢထံ, လၢတၢ်အကလုၢ်ကထါအဃိန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် မ့ၢ်ထံလၢမၤကဆှီက့ၤပသူၣ်ပသး, ဒီးမ့ၢ်ကိၣ်မူလၢပသးသမူအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ထံမ့ၢ်တၢ်လၢအသ့စီကွံာ်တၢ်ဘၣ်အၢဘၣ်သီသ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးမၤကဆှီထီၣ်တၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်ထံမ့ၢ်တၢ်လၢအမၤကဆှီတၢ်အသိးန့ၣ်, ပကဘၣ်သ့စီကွံာ်ပတၢ်အိၣ်မူလၢအဘၣ်အၢဘၣ်သီသ့ၣ်တဖၣ် ခီဖျိလၢထံလၢအမ့ၢ်ဝဲယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် သ့စီကွံာ်ပတၢ်ဒဲးဘး ခီဖျိလၢအသွံၣ်စီဆှံန့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. လၢပတၢ်အိၣ်မူလၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤ, ဒ်သိးပကကဆှီလၢသူၣ်လၢသးအဂီၢ်န့ၣ်, ဟ့ၣ်လီၤပှၤလၢအကလုၢ်အကထါန့ၣ်လီၤ. ပတၢ်အိၣ်မူလၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤ ပလဲၤခီဖျိဘၣ် တၢ်လ့ပစီန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်အကလုာ်ကလုာ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးဒီးပသုတဟးဂီၤကွံာ်လၢတၢ်လ့ပစီအပူၤတဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်, ပလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၤလၢကမၤစၢၤပှၤ ကဟံးစုနဲၣ်ကျဲပှၤန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်လ့ပစီတၢ်မၤကွၢ်အပူၤန့ၣ်, ဒ်သိးဒီးနီၢ်ဟၤကၤဒီးအဖိခွါ အသုတဟးဂီၤတဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤအဝဲသ့ၣ်လၢထံ, ဒ်သိးဒီးအကမူအဝဲအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤ, ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲဒၣ်တၢ်လ့ပစီသ့ၣ်တဖၣ် တၢ်မၤကွၢ်အပူၤန့ၣ်, ဒ်သိးဒီးပသုတဟးဂီၤတဂ့ၤအဂီၢ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤန့ၣ်ဟ့ၣ်လီၤဝဲပှၤလၢ ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ်လီၤ. ဒ်ပှၤလဲၤတၢ်ဖိလၢတၢ်ကိၢ်ကျါအဆၢကတီၢ်, မ့ၢ်အီဘၣ်ထံန့ၣ် ထံမၤမုာ်ထီၣ်က့ၤအသူၣ်အသး, ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. ထံမၤဆူၣ်ထီၣ်က့ၤအဂံၢ်အဘါအသိးန့ၣ်, ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် မ့ၢ်ထံလၢအမၤမုာ်ထီၣ်က့ၤ ပသူၣ်ပသး, ဖဲပအိၣ်ဒီးတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤအပူၤန့ၣ်, ဒုးအိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤက့ၤပှၤ, ခီဖျိလၢပအိးထီၣ်ဖးအကလုၢ်ကထါအဆၢကတီၢ်န့ၣ်လီၤ. လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤ, တၢ်အိၣ်မူလၢ တအိၣ်လၢယွၤအကလုၢ်ကထါအပူၤဘၣ်န့ၣ်, ပမ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ်ဝဲတၢ်ကီတၢ်ခဲ တၢ်လ့ပစီအဆၢကတီၢ်န့ၣ်, ခီဖျိလၢပတအိၣ်လၢယွၤအကလုၢ်ကထါအပူၤအဃိသတးဒီး, ပဟးဂီၤကွံာ်သ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်တၢ်အိၣ်မူလၢအအိၣ်လၢယွၤအကလုၢ်ကထါအပူၤန့ၣ်, ဖဲပထံၣ်ဘၣ်ဝဲတၢ်ကီတၢ်ခဲ, တၢ်လ့ပစီအဆၢကတီၢ်န့ၣ်, ပဟးဂီၤကွံာ်တန့ၢ်ဘၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ်န့ၣ်, ခီဖျိလၢပအိၣ်မူလၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါအပူၤအဃိန့ၣ်, ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲတၢ်မူလီၤထူလီၤယိာ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကတိၤလၢခံန့ၣ်, ပမ့ၢ်ကွၢ်ဝဲနီၢ်ဟၤကၤဒီးအဖိခွါ လဲၤတၢ်လၢပှၢ်မုၢ်ကနၢအခါ, ဖဲထံလၢာ်ကွံာ်ဝဲအခါန့ၣ်, မိၢ်နီၢ်ဟၤကၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘီ, တၢ်ကီတၢ်ခဲ, တၢ်သးဘၣ်ဒိဒိၣ်မး, ဒီးအတၢ်မုၢ်လၢ်စ့ၢ်ကီး လီၤမၢ်ကွံာ်ဝဲ, ဒ်သိးဒီးအဝဲသ့ၣ်ကမူဝဲအဂီၢ်အခါန့ၣ်, ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤအဝဲသ့ၣ်, ကစၢ်ယွၤ ဟ့ၣ်ဝဲအဝဲသ့ၣ်လၢထံန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. ဒ်မိၢ်နီၢ်ဟၤကၤအသိးန့ၣ်, လၢပတၢ်အိၣ်မူအပူၤအံၤ, ပလဲၤခီဖျိဘၣ်ဝဲ တၢ်ကီတၢ်ခဲ, တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, အိၣ်ဝဲဒၣ်အါမးန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် ပဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢ ဖဲပလဲၤခီဖျိဘၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အိၣ်ဒီးပှၤ, မၤစၢၤပှၤ, ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤပှၤ, ဒီးအဝဲန့ၣ်ဟ့ၣ်ပှၤထံမူလၢအမ့ၢ်တၢ်မူအထူအယိာ်လၢ ဒ်သိးဒီးအကမၤမုာ်ထီၣ်က့ၤပှၤ, ဒီးအကလုၢ်ကထါမ့ၢ်ထံလၢအမၤမုာ်ထီၣ်က့ၤပှၤ, ဒီးဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မူန့ၣ် မ့ၢ်ယတၢ်ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤလၢဆၢကတီၢ်နၣ်ရံၣ်ခဲအံၤန့ၣ်လီၤ. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤအကလုၢ်ကထါ ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤပဝဲကိးဒံနၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုး.